Nak wong minta. Nyesel lah kau lah viral ini? Nyesel. Nyesel. Viral bule dipalak emak-emak di Museum Sultan Mahmud Badaruddin II Palembang, kini telah diamankan. Viral video seorang turis asing dipalak emak-emak saat berfoto di depan Museum Sultan Mahmud Badaruddin II Palembang. Kejadian bule dipalak emak-emak saat berfoto di Palembang diunggah di akun Instagram @plglip pada Rabu 14 Juni. Dalam video tersebut, turis pria mengenakan kemeja kotak-kotak biru sedang difoto oleh rekannya di dekat patung Arca Ganesha di Museum Sultan Mahmud Badaruddin II. Kemudian datang seorang emak-emak dengan jaket hijau dan celana pendek menghampiri bule tersebut. Ay, anak wong minta. Nak minta duit lah. Foto bareng apa? Terdengar emak-emak tersebut terus berusaha memalak dua pria yang sedang berada di kawasan museum. Bahkan emak-emak itu seolah tak takut ditantang untuk melaporkan terkait perbuatannya. Menurut keterangan pengirim video, emak-emak tersebut memaksa minta uang dan ingin berfoto dengan bule itu. Terbaru, emak-emak tersebut pun telah berhasil diamankan. Dirinya mengaku memalak bule tersebut untuk membeli makanan dan juga ia ingin berfoto dengan bule tersebut. Minta berapa? 5.000. Dikasihnya dak tadi? Kasihnya. Cak mana ngomong dengan turis itu? Money, money kan. Money, money, money. Kalu dalam video cak makso, tapi kau berulang-ulang kan? Tiga kali aku ngomong money. Aku diusir oleh siapa? Tour guide. Tour guide itu namanya. Nah, nasibnya aku marahi dia. Keluar dari apa, dompet turis itu kan. Dia yang ngenjuk aku 5.000. Kasihnya? Iya. Oh, sudah dikasih 5.000. Belari aku sudah tuh. Belari. Iya, itulah cuma. Ngancem dak kau tuh? Idak, demi Allah idak. Emang lah sering kau minta-minta cak itu di situ? Ketemu dengan wong asing bae tuh. Ngapa kau ngincer wong asing, minta kau pinta juga? Kan dia kan heran bae, Kak, dia lagi befoto. Ya dia lagi foto kau minta duit, kau kira wong asing banyak duit ya? Iya, jaku dia tuh ngenjuk duit apa? Dolar. Iya, kalau luar negeri cak itu, itu bae cuma. Oh, nak minta dolar kau tuh awalnya? Idak. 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 Untuk apa nak digunakan, untuk apa duit? Beli nasi sayur. Emang lah sering kau malam-malam cak itu sering minta-minta duit dengan wong pengunjung situ? Apa gawe kau di situ? Idak pernah. Gawe? Aku melok laki aku ngamen. Ngapa kau pacak pikiran minta ya? Dak katek duit nak beli nasi sayur, nunggu ye laki aku lama ngamen. Jadi minta-minta itu. Iya. Kebetulan ada turis. Iya. Nyesel dak? Nyesel. Idak, cak dalam video itu kan bule itu sempat geleng-geleng, dak galak, terus kau minta, dio lagi berfoto, kau deketi terus, iyo kan? Iyo. Yo jujur bae. Iya, cak itu. Iya, cak itulah kan? Iya. Unggahan video viral itu pun ramai mendapatkan reaksi dari warganet. Tak sedikit yang menyebut tindakan emak-emak itu dianggap memalukan citra Palembang. Bahkan banyak juga yang merasa resah dengan perbuatan para pemalak di kawasan Benteng Kuto Besak dan Jembatan Ampera Palembang. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.